ترا شرکت والا چی گو؟ من گوشی کہ تو بیا، ما تو کار کن، ترا ماہ 3 میلیون دیم۔ خیر۔ منی خبر تو اشکو۔ ما تو کمپیوٹر تیاری کتا؟ 3 میلیون ما جنگ چی؟ حداقل 5 میلیون، 6 میلیون۔ ہاں، اے بیشتر۔ چی اے مشکل؟ مشکل است۔ 3 میلیون۔ لالا۔ جی۔ خیر ہے؟ نگندگا چی؟ من گندگا، تو نہ گندگا؟ ہاں۔ ترا عینک چم ءَ، تئی عینک سیاہ ءَ۔ من عینک چم ءَ، پر تو کجا چارگے؟ جالا چارگے، لالا؟ اڑے، ترا خبر اشکون من۔ ہاں۔ تپاوتی بند۔ پورا نہ گندگا؟ ہاں، پورا۔ ٹھیک ہے نا؟ شار، شار۔ ارے چپ کر، مت بند۔ اور؟ مچکے جنا؟ مچکے جنا؟ ہاں۔ تو وت چارگے کو۔ ہاں، ارے تو ٹھیک ہے۔ اڑے؟ ہاں۔ من ہچ نہ، ما جنگ شی، اے وجہ خالی مارا جنگ شی، نہ تو منا جنگ چی چون در؟ چی؟ چی؟ شی ما جنگ۔ جنگ مارا۔ منا جنگ۔ ذمہ ترے۔ ہاں، نا، آپ تو اے جو منی۔ چی کیا چون تر ناکو؟ گرام دفتر۔ چی ما؟ اور اے وجہ خالی مارا کار نیستے۔ کچھ ہے؟ کچھ؟ ہاں۔ چون مردم ئے، وت جنگ مارا جنگ۔ شتا؟ شتا؟ بر ما شتا۔ بلے چون؟ کون ہو؟ السلام۔ سلام دوستان، براتان۔ ما وش آتکے مئے کانال ءَ۔ پدا ما اے کلیپ شما واسطہ آمادہ کن۔ اے کلیپ کہ شما چارے، انشاءاللہ کہ شما را پسند بی و حتمنی سبسکرائب، لائک و شیئر وتی سنگتان واسطہ مہ شموشے۔ اے کلیپ ءِ اسپانسر فروشگاہ کالاسی، فروش لوازم جانبی موبائل، ساعت ہوشمند، کابل، شارژر و کالائے دیجیتال و بہترین قیمت۔ آدرس چار راہ نیازی، روبروی کوچہ نظر آباد۔ حتمنی بیا سر بجنے۔ و ای کہ حتمنی لائک، شیئر، کامنٹ مہ شموشے۔ چی شما سنگتا؟ لائک، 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 لائک۔ حمایت مہ شموشے۔ حمایت مہ شموشے میں۔ کانال دیدگان فلم۔ سبسکرائب کنے۔